Hochsauerlandwelle. 700 Jahre Scharfenberg. Das Dorf des Waldes im Hochsauerland stellt sich vor. Do biste platt. Heute dreht sich alles um Franz Rinsche. Er wurde am 11. Januar 1885 in Scharfenberg bei Brilon geboren. Seiner Heimat setzte er ein Zeichen in seinem Buch Sunnenland. Ende der 60er Jahre hat der Gemeinderat der Gemeinde Scharfenberg, damals noch selbstständig, beschlossen, die Straße nach Brilon als Franz-Rinsche-Straße zu bezeichnen. Und damit ist er jedem Scharfenberger, jeder Scharfenbergerin bekannt. Bei Familie Wacker in unserem Theaterstück Dat Nülleken hängt der Himmel schief. Wä is hei de Herr im Huse? Diu. Wä hället morgen, un wä hället morgen de Priäke beim Richtfest? Diu, men diu. Sehr. Dann mutt ik doch wieten, wat ik te seggen hab. Hören wir jetzt einen Live-Auszug aus der Jubiläumsveranstaltung mit Marianne und Dora Wacker, gespielt von Marlies Baran und Gisela Aust, und mit Stina und Anna Stüper, gespielt von Erika Mast und Josi Schlur. Kumm, Stüpers Mutter, ik schüre uch noch ne Tasse in. Nei, Kind, ik hab al twei Köppkes drunke. Nu ja, dit mutt awwer mi dat Letzte sein. So'n Köppken Kaffe belebet enen örntlich. Ja, Mutter, dat stimmet. Wackers Mutter is ok nit sehr sparsam mit 'n Böhnen. Bei us gitt't immer Muckefuck. Alle dumme Blage. Wo soll't bei us wohl gohn, wann ik de Pennige nit benain häll? Vatter hät en Kopp men vuller Kuddewelten. Ja, ja, absonders de letzten Tage mit dem Lottereileos. Kind, schweig mei stille van düsem Lottereispiel. De Mannsloe sin meist am ärger do. Wat se wellt, dat wellt se. Wann ik dat al merke wusst herr, mein Lewen härr ik nit frigget. Do biste platt. Plattdüütschkes van Stadtbiärge un Austrup. Do biste platt hat Zuwachs bekommen. Jetzt senden wir auch aus Marsberg und seinen Dörfern. Schön, dass Sie eingeschaltet haben am Pfingstmontag. Markus Hiegemann wünschet nen scheunen gudden Obend tehaupe. Mutter hät mi mol as Blage en Gedichte lehrt. Un dat geiht sou. Großmutter sittet op der Uowenbank, maket nicke, nicke. Nu am Fenster Vugelgesang, spinn dicke, spinn dicke. Geiht Fröhjohr dür Busk un Baum. Großmutter lachere vergnöglich im Draum un buten sang hai spinn dicke. Mit Spinnrad hat wat zu tun. De Meise, de röppet doch spinn dicke, spinn dicke. Dat is de Meise. Ein Grobschmied saß in goldener Ruh, ein Grobschmied saß in goldener Ruh und schmeukte, piepte, backte, taut, zeli, zelo, zelalala, zeli, zelo, zela. Wä kloppt dann do an miene Dür, wä kloppt dann do an miene Dür, ich kann kein Döbel sölvers Glöck, zeli, zelo, zelalala. Sau oft woll eener witten, bo ik geboren sei, von Johannes Bieker. Hauch am Bierge anekummen, ligget still mein Heimatdurp. An dem Kiggel, dei weit kucket ins Land, do ligget mein Dürpken, Pabberich genannt. In dem eine dei Kierke mit Schiwwer drup un twei Türme weiset nom Himmel rup. Ümme de Kierke, dicht benein, stott de Höser, graut un klein. Op dem Bierge bei Pabberich, Padberg, liebeden domols dei Erponen. Dei woren Grafen un sei hadden do uowene druppe ehre Burg. De leste von den Grofen, Erpo von Padberg, stiftede ümme 1100 dat Klauster Flechtrup. Do steiht alle mächtigen Eiken, es huset de Wind. Su, sa, sa, hu, hu, hu. Doch dei wehrt erk nit. Brümme sollt se sik beugen? Altadligen Geschlechtes sin se, un drei Mann konnt se nit ümspannen. Sau wat bücket sik nit im härdesten Sturme. Wir Rebellen sind Freigesellen, wir lieben das Recht und fürchten nur Gott. Hochsauerlandwelle. Do biste platt. Plattdüütsch am Manntagowend.